व्हाट इज दिस? यू माई कूड़ा एंड इज यू माई लसण। माई लसण इज वाकड़ी वईगी एंड माई हेड़ा। बट लसण, लसण इज दवा छटिंग एंड 4 टंकी। 4 टंकी छांटिंग एंड लसण सही साट होई। माई क्यारा इज मूळा, ए लंबा लंबा। एंड यूज गाजरा, तमार सोगन। शी इज वाइज गहूं एंड इज ओंब्या। चनिक चनिक ओंब्या एंड इज पाकी जागा, फाचा आई जागा बाला, तमार सोगन। कहते हैं कि अक्सर प्यार में धोखा खाने के बाद आदमी की हालत क्या हो जाती है। मैं, तो कई कोनी, दो चार दन बुखार आवे, पे सही साट हो जाए। तो ये तो लफराया है कि वो वेलन पलाण वेलन, माथा दुखणन, बुखार आवे ने। मिर्च की बात है, दो चार दन बुखार आवे ने सही साट, आदमी सही साट हो जाएगा। एक पत्नी बोली अपना पति ने के घर ती निकलो नी तो हाथ जोड़ी ने निकर्या करो, काम सक्सेस होई जाए। तो आदमी बोलियो के मांडा वाला दन भी मूं हाथ जोड़ी ने निकर्यो तो, थारा की मुसीबत मलीगी, तमार सोगन। एक पत्नी रोज की रोज अपने पति थी किचकिच करती थी साहब। एक दिन हम ज्यादा मीठी बोली पड़ी तो आदमी हमजो कोई शक्कर को भाव कम पड़ी गई। एक बात कहना चाहूंगा कि कभी किसी का दिल तोड़ना मत, कभी किसी का दिल तोड़ना मत। नका देवण दिल तोड़वा वाला, जो बेवफाई करी वे तो फेरी। हाँ, अगर बेवफाई करी वे तो फेरी यो मैटर थमाम जाड़ो, आणी चक्कर में मन पड़े ने बाके टापरा वेची जाय। हाँ, न्यू तो कहूँ। दिल तो आपाए भी दई दीदो तो, दिल तो आपाए भी दई दीदो तो, पर काम धंधा के टेम आईगी, फाचो लई लीदो। मैं कही, दे दो यार हमार दिल, तमार सोगन। पजामा को तो नाड़ो ही नहीं बंदी रह्यो ने कई कई रह्यो, हमारे एक आवाज से सब लोग बंद हो जाते हैं। मैं बच जाओ रे, तमार सोगन, कई कई रह्यो। जिंदगी, जिंदगी बड़ी हसीन है दोस्त। तो हमारे का देखी दो का काली है। तू नी हदरे कहाणी।